Na notokax Manuel Agustín Bautista. Na nitlamachtia tlen tlamachtiloyan Escuela Normal de la Huasteca Potosina. Ama ipan ni tonali, na nineki niamechpowilis se tlatenpoalistli tlen itokax Chichi Tlakualchijketl. Kijtoa tomasewalpoyowan kinpowilijtinenkej ininkoliwan, kipia tonali nochi yolkamej nojkia weltinenkej tlajtoa, kamanaltitinenkej ken tojuanti. San wajka, tlawel motlachiliaj nochi. Nochi san mopalewiaj, axaki san itztok. Kijtoa, itztoya se tlakatzin tlen kipaktijtinenki motekipanos. San ke kawaltzin, mijki isiwa, kemaj kitlatzki se kokolistli tlen amo kiijiyowi. Wajka, mokajki san ika ichichi. Kiampa tlapoyawili, san ika ichichi. Mokamawia, kilwia, walmostla yas tekititi. Amo kimati kenijkatza kichiwas, pampa amo aki kichiwilis iijtak. Kiampa, ijnalok ni chichi ixtakatzin mejki. Kemaj isak nopa tlakatl, kitak iijtak eltoya kuajtlapechteno. Uan tlakualchiwali tlakuali. Nopa chichi no wajka monechkawi, uan kimakak tlakuali tlen onka ika se ome memeli. Ijkinon yajki motekipanoa. Nopa chichi no kitokili. San konkawato nepa mila. Kej ama tikita, chichimej onasij mila. Sempa nopika onmoteka. Ni ya amo. San konkawato iteko. Sempa tlakuepili. Ajsiko kampa ininkal, tlachpanki, tlatzejtzelo, nochi kichijki tlen se siwatl kichiwa. Kemaj tlakuepili ni tlakatl, kitak kalijtik yejyektzin tlachpampa, uan ya onka tlakuali. Kinejnewili, ajkia kipalewito. Teipa tlateko, kitak ichichi nochi kichiwa tekitl. Ni tlakatl kinojnotzki ichichi. Chichi kinankili: Axkema ninejnewili techtekos. Ama ya techpanti. Ayakmo welis nimitzpalewis. San nikan tlami nochi. Ama san nimitztokilijtinemis. Uan san nimitzmanawis tlen se yolkatl kinekis mitztlanawis. Tlaskamati antechtlakakilijkej, niamechtlanewi nochipa timomachtise se amochtli. Tlaskamatikan.